Ek nombor sual óilde, mucá honó ratiya gúmzade deikkó né? Kurai honódin fecáb goré de honó deikkó né? Assalámu aláikum. Waalaikum assalam. Macá palla? Oi, bála asó? Bála así, toi tui keén asó? Alhamdulillah, alhamdulillah. Tuáñttu ekkán hotá fusár goittám. Ekkán hotá fusár goittám hoiddí, tuñí fonna hoddúr foijjó hogala fani goijjó diya? Aré, yián ekkán sual óil né bái, fonna to añí 10 kelas fori félaiyi, 10 kelas fori bade abar 12 kelas foijjí. Ó, toi añí tuáñre ekkán sual goittám hoiddé, añí deikí tuñí zabi kiyé no faribá eri. Osubida nai, faribá, faribá. Karon kiyé, tuñí zehón ekkán no diyan tin nombor dóro na, honó befar de no, Allah. Ek nombor sual óilde, mucá honó ratiya gúmzade deikkó né? Mucá ratiya gúmzade honó deikkí né? Asóle de befar. Lekin sual óilo. Taratari hoó na. Accá, yiánor forgán hon sai? Yiánor forgán hon sai? Ar dui lombor sual óilde, kura honódin fecáb goré de deikkó né? Kurai honódin fecáb goré de honó deikkó né? Tó bái, e tui kó. Dai, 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 sual no hoibo na. Accá, tin lombor gán hon sai? Tin lombor sual óilde, fiñára gúmzade honó mitté deikkó né? Fiñára gúmzade? Ki sual? Honódin no fúni, ar ammá eddún no fúni félaiyi. Ki sual dór bái? Ó bái, tuñí ki banai hoó de náki ene tuáñr mesala kaccé diya? Ene ki tuñí nizeré nize banai hoó de no hoó de? Fiñára e ratiya gúmzá né náki no za? Yián to añí no zani. Bái, tui tinnán sual dóijji de, añí de ekkán no zani, to bála sonna fori baze. Tui ki zano na sual iín? Tui thik nizor hone basai no faijji ni? Añí to no zani bái. Tui no zani, ora to etún hon ulda fulda sual iín aró dóijje lage dóijje. Accá, accá, dunúzon mili, iyót uggwá zane de manúic asé. Ó? Ibar iyót zai sai. Ibe ki zanibo hotá na? Ibe zanit fare. Zanile tóile háro zai. Asóle. Ibe asóle de baba, tinnán sual dóille tui are. Ekkán no fari. Háro tóile zai. Eilla tinnán sual in tui ki rati sopnot táke de na? Eilla kothin kothin. Iba manúic asé diya, iba zanibe, iba zanit fare. Ki ore? Boli gori ore de hága dibi. Iba na zane, iba biya kessú zane, iba biya kessú zane. Adda, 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 ó bái. Adda, sálor nata asó, ek fuça no matiyo. Tói zore zore hotá hoibo. Ó, tar sálor nata asó to. Manúic ibar tóile gom gori buddí banaibo. Iba beci giyani manúic, iba beci manúic bái maincé. Ekkán uthi dekí tóile osubida nai. Accá, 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 accá. Salbar e cúndor lage to. Ó to bobine fúni na. Ki, hono bóle gan tano na ga, kessú na, foo, garatta ki to suda. Zikir, zikir. Assalamu alaikum, dada. Walaikum salam. Boiyo, boiyo, tuáñralla hotá hoi. Kessú buzí faijjós né tui? Añí kene buzí no faijjum, añí buzí faijjum. Toi, tuáñra kiyólla aiccó de? Dada, añára aiccé de. Añára aiccé de tinnán sual loi, ere baba. Ere bout boro boro mastor ókkole tuáñr sárvice. Há. Añára no fare. Há. Añí tinnán hotá hoi faijjum. Añí ekkán hotá hoi. Ki hotá? Ita no ka fare, i bor beci niki? Bóut to noya no, sóro sóro hotá. Accá, hotá báñgi di no faro de. Ji, ji. Ahe, tui ar no hobi ne nile, há? Buzá no hobi ne. Buzá hobi to. Accá, accá, ei, kiccú no, tui haram dada. Há, ho. Ere beggín dahá di to no. Tóile tinnán sual añí no dóri. Há. Dóriba de? Hoiyum de, há, añár baádi baádi. Há. Toi, hotá, ek nombor óilde, há, mucá ehón ami gúm zai nái. Ar bódda sónti giyé. Ei, uçá, haramzada. Tui ar uçá sual goittó, sual no fodde. Ar eçé hotá hoiddín, ar muúntu hoitó aiccós de niki? Toré hone hoiyé, mucá ehón gúm no za, gúm za buli. Hotá naki? Ar athara suwal loi raiccó de. Há? Añára sob somoi dekí de hoilla hoibar na. Az latiya letrinot zailó de, mucá keng keng goré. Fó, fó, fó goré. Mucá gúm za de, gúm za de, tará hon hoi uçá. Ar athara suwal loi. Há? Mucá fó, fó goré din bole gúm za de. Ba, hotá buzar, ar din buzar goré, ar din, ar din. Thík asé, bad de, yián rakí de, ar ekká dawat loi zai. Hole thait goré, hole iín ar bad de, tohán befar de na, báñgi dite. Hó, hó. Kurai ehóno di fecáf goré na. Oi de mare! Ita ulda hulda zor gori lora, ei, ki ki? In fate jota no, ar kan ho? Ki hore? Kene na hoye de? Tuñí ar ki fusar gori hoy de. Accá. Thík asé, tóile beggúne kumáti hobo de holla báñgi hore. Accá, ile ile, thík asé. Dada. Fiyara, fiyara, fiyara. Há, há. Fiyara ki honodin gúm za na? Há? Ma bere to, há. Alar fosala. Há, dari suto. Há, suto ani kontek na. Ulda, ulda suwal hodi fusar gori ara. Há? Há, dari suto. Hán. Dori na harani. Ih, ki uda? Illa moya moya hotá hodi na ara. Ki bole, mucá bole gúm no za. Fiyara bole gúm no za. Kure. Fiyara bole gúm no za. Ar ki ki bole hoiye re? Kure bole no mute. Bái ain, onora hoi faro na. Mucá gúm za na. Mucá óiyat fade hodin. Ar fiyara ki gúm za na. Kure ki fecáf goro na. Zodi onora deikkó de óti gele hámaha komor maze hoi aiba. Aijjar video de eddur. Rohingya best comedy soya funi ókkol beci cukuriya sai diyanólla. Allah zodi basa raké, next video maze abar dahá óibo.